Aambe Anishinaabemdaa, 13. Aabiish giin enji-bgiziyin? Enji-bgizing. Wegnesh gda-noozwin? E-giigidod Psin Migizi. Aaniish pii giin waa-dagoshnin? Wenesh e-aawid gwiijkenh? Wenesh maanda da-mzinigan? Mary. Aaniish giin enji-mwiyin? Zaam da-ninj gii-wiisgines. Aabiish giin edniziyin? Baswaanang. Aabiish esban miinwaa makwa gaa-zhaad? Wiinwaa gii-zhaawag ziibiing wii-bgizwaad. Wegnesh enaazad daabaan gaa-giishnanad? Daabaan waabaandeza. Aaniish mnik mshiiminag gaa-bkibinadwaa? Aaniish giigoonh gaa-nji-maajaad? Aaniish giin enji-giisaadenaman? Nii gii-naajtoonan da-daabkigaansan. Wegonesh maanda da-mshkimod? Gaawiin gikendziin. Aabiish wii-ayaayin ntam-giizhgak? Niin ga-ayaa Baswa.